Kunan kay punllagu kaypi tantanakushka kapanchik, kallarishpaka kay Aklimanta directiva, tukuy kay iglesiata pushak, hatun pushakkuna kaypi tantanakushka kapan, shinallata tukuy llakta ukumanta kusa warmigu wawakunawan shamushka kaypi tuparinakunkapak, rikurinakunkapak. Chaymanta Tayta Dioswan tuparinkapak kaypi kanchik. Dios Yayapak, Dios Churipak, Dios Samaypak shutipi, chashna kachun. Padre Dios, tú eres Padre y Madre. Estamos aquí este día tan grande para nosotros los indígenas, recordando la inteligencia de nuestros papitos, el trabajo de nuestros papitos. Estamos aquí para agradecerte, Padre Sol, Madre Tierra, Sagrada Agua, todos para agradecerte. Estamos aquí, Padre Dios. Te pedimos que este día nos abras la inteligencia, nos abras nuestro corazoncito. Esto te lo pedimos por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Vamos a hincarnos, aunque nos ensuciemos el pantalón, a hincarnos para pedir a Dios, a Jesús, al Espíritu Santo, cualquier falla que hayamos tenido, que ellos sean, que nos perdonen, que nos limpien. Como hacía mi mamita cuando dolía la barriga, con hierbita limpiaba. Así Jesús nos eche su limpieza para que nosotros de aquí salgamos limpios, abiertos la mente. Todos nos hincamos. Shunku ukugupi imata nalita yuyashkanchik, nalita rurashkanchik, imata nalita rimashkanchik, chayta shunku ukugupi yuyarishpa Tayta Diosta, Apunchik Jesusta, Dios Samayta kishpichiway nishpa, shuk ratoguta upalla sakirishpa, shunku ukugupi mañashunchik. Este momento, en silencio, pidamos a Jesús, a Dios, al Espíritu Santo, que nos perdone lo que nos hayamos equivocado o le hayamos hecho mal. En silencio, pensemos en eso y pidamos perdón. Padre Dios, estamos delante de ti con nuestra cabeza agachada, porque al hacer alguna falla, estamos agachados, pero si hacemos algo bien, estamos con la frente en alto. Que Diosito, que Jesucito, que el Espíritu Santo nos perdone de todo y nos ilumine nuestra mente, nuestro corazoncito. Por eso, Jesucito, te pedimos que nos perdones. Amén. Ñuka shunkuta rikupay, sumak kishpichik Jesulla, ñuka kawsayka Jesulla, kanpa makipimi kani. Ñuka shunkuta rikupay, sumak kishpichik Jesulla, ñuka kawsayta Jesulla, kanpa makipimi kani. Ay Jesulla, kanpa makipimi Para que haga limpieza con el sahumerio. Kimiriwshapankichik kay sahumeriowan picharishpa kankapak, cada uno sahumeriowan pichashpa limpio quedashpa kanakunkapak. kasulla, kanpa makipimi kani. Ay kasulla, kanpa makipimi kani. Ama uku pachama ñuka almata kachapay, hawa pachaman pushapay ñuka wañushka kipapash. Ama uku pachama ñuka almata kachapay, hawa pachaman pushapay ñuka wañushka kipapash. Ay kasulla, ñuka wañushka kipapash. Ay kasulla, ñuka wañushka kipapash. Ñukanchik runa kawsaypika kashna kushnikuwan picharin. Wakinkunaka yachashkankichikchu imachak, nachu? Llilli wawakunata atsinku rikun nishpa, nachu, kushnichin. O de no ka ña kutin wasikunapi na alli chikikunami kan nishpa kushnichin. Chay kaytaka ñukanchikka kay sahumeriowan cada unokunapak, personakunapak, chaykarinpash ushashpaka chay chikikunata, chay nallikunata, chay huchakunata, chay unkuykunata anchuchichun. Kaypika limpiezata rurahun. Cada unokunallata purificado kidachun, limpio kidashka kashka kachun, chaykarinpash sano kidashka kashka kachun. Tayta Diospak shimita limpio uyanahunkapak. Chaykarinpash Tayta Diospash ñukanchiktaka limpiollakuta rikunahuchun. Ñukanchikpa cuerpo, alma, mente, chaykarinpash Tayta Dioswan tuparinahunkapak. Chaypa kushniku kan. Cada unokunallatak chay huyay shunkuwan participapashunchik. Cantanakunapipash makikuta waktashpa, cantashpa katipashunchik. Kishpichiway yaya, llakishpa kishpichi, wakasha ninimi, ama shitawaychu. Kishpichiway yaya, llakishpa kishpichi. Ayuda a limpiar los malos espíritus, ayuda a limpiar, a purificar malos pensamientos. Sahumerio, utilizan ortigas, utilizan otras plantas medicinales. Apunchik Jesús, sumak Dios Samay, kikinpa ñawpakpi kanchik. Ñukanchik imakunatapish willapanchik, chaykuta kunkashpa kapanki, ima na allikunata rurashka imashka karinkami. Chay willashkakutaka kunkashpa kapanki, kanpa bendicionkuta kachamupanki, kanmari tukuyta rikukuna. Kay hipakuka ña kutin kanpa shimikuta uyankapak shuyanakupanchik. Kikinta sumak pagui ninchik kikinkunan willashkakunamanta. Jesucristomanta mañanchikmi, chashna kachun. Chayshinapacha Achil Taytikuta, Inti Taytata, Allpa Mamata, Yaku Mamata yupaychaykuna paktarishpa kaparka kay Tupatanpi. Ñukanchikkunawan paktalla kapashkamanta shunkumanta yupaychapanchik. Kaymi karka Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik. Kikin mashikunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani. Shukta punchawkunapi tuparipashun. Esto fue de tu canal, Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Queremos agradecer por haber estado con nosotros en esta ceremonia ritual de la fiesta del sol. Aquí, sitio sagrado Topatán, que queda en la comunidad Compañía. Su servidor, Rafael Pérez Anrango. Esto fue de tu canal, Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. En este caso, la comunidad de Compañía. Gracias. Que pase muy bien.